উজনি অসমত আচলতে যিসকলে এতিয়া জনজাতিকৰণ পাই আছে বা মিচিংসকলে য'ত য'ত বসবাস কৰি আছে তেখেতলোকে, সেই তেখেতলোকে বসবাস কৰি থকা ভূমিসমূহ আচলতে ঐতিহাসিকভাৱে চুতীয়া ৰাজ্যৰ ৰাজ শাসন কৰা আচলতে ভূখণ্ডত তেখেতলোকে বসবাস কৰি আছে। চুতীয়া ৰাজধানী আছিলে, চুতীয়া ৰাজ্য আছিলে তাত। আৰু আজি আমাৰ চুতীয়াসকলৰ যেতিয়া আমি জনজাতিকৰণৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ওচৰত দাবী উত্থাপন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া সেই মিচিংসকলেই হওক বা কোনোবা কোনোবা ST লোকসকলে আমাৰ বিৰুদ্ধাচৰণ কৰি Sé agom sé Mising régamé mémí sula tatto. Sé ayir sé Mising régamé gépan géran sula Mising régamé dunané ayirmabong. Ngoluk Mising régamé Sixth Schedule padingnan ayir so, sé négé pugon tani kídí sé kapé ngolum néla luduji tatkíto. Sé ayir sé Mising régamé kinsula dagrobla aiké ngoluk Mising régam lok papénam Sixth Schedule lok légang jérom nané dagrob nané ayirbong. Sé ayir so ngolu nellat sumamílo ngoluk Mising régamdé develop mayébong. Sé ayir so ngolu Sixth Schedule dém pamamílo lékoda pamabong sé mopíso. Kaje odok légapé Mising régamé appíng lékoto. Turdak takam so sé mopíso no bisupaye Mising taniyé émna identification. Oné Runébí nom rutak Mising tanipé, nokké dolo tílo yelo dapudé Mising tanipé rutak. Sidodom gom nom Mising tanipé yupayeku sé mopíso. Édé agomdém mémí sula ménggapto Mising ommangé, Mising taniyé, Abu Taniké ommangé. Political partydé silo dung yampo kama. No amík party ngo tamík party émna lukamínsunané sé ayirmabong Mising régamé. Sé ayir so ngolu dagrobla aiké papénam turnané lekordém korbom mamílo, mimagdém mobom mamílo, ngoluk Mising taniyé sé mopíso kakuma ayébong. Donyi Poloké Mising ommanga, sé mopíso no ngasonmílo nom Mising taniyépak kadum suye. Mising régamépak nom gédum suye. Amiké taniyé ngolum gédum kadum suma sé mopíso. No ngokké ao ommang légapé ngolu mémí supénam ayirpé ikabong sé ayir sé. Sodiya tokké Burori bopé Mising régamé, édíko pakdoji sé lutasém nolu commentdo attoka. Kala kapí lamanam, méla mépí lamanam ngoluk Mising régam omma lopugom sé lutasém share ruktoka. Mising régam írroi, Mising agom írroi, Mising dírbí írroi, Mising opín írroi, Mising agom, Mising dírbí, Mising opín sé mopíso turyar tépaye. Supak ngolu sé lutasém mémíla, tadmíla kapí ríkpolai. উজনি অসমত আচলতে যিসকলে এতিয়া জনজাতিকৰণ পাই আছে বা মিচিংসকলে য'ত য'ত বসবাস কৰি আছে তেখেতলোকে, সেই তেখেতলোকে বসবাস কৰি থকা ভূমিসমূহ আচলতে ঐতিহাসিকভাৱে চুতীয়া ৰাজ্যৰ ৰাজ শাসন কৰা আচলতে ভূখণ্ডত তেখেতলোকে বসবাস কৰি আছে। চুতীয়া ৰাজধানী আছিলে, চুতীয়া ৰাজ্য আছিলে তাত। আৰু আজি আমাৰ চুতীয়াসকলৰ যেতিয়া আমি জনজাতিকৰণৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ওচৰত দাবী উত্থাপন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া সেই মিচিংসকলেই হওক বা কোনোবা কোনোবা ST লোকসকলে আমাৰ বিৰুদ্ধাচৰণ কৰিছে। আমি খুব বিৰোধ কৰিছোঁ আৰু যদি নিৰ্বাচনৰ আগমুহূৰ্তত বা চুতীয়াসকলক বা চুতীয়াসকলৰ লগত কোনো ধৰণৰ আলোচনা নোহোৱাকৈ বা জনজাতি বিষয়টো কোনো ধৰণৰ আগবঢ়াই নিদিয়াকৈ যদি এনেধৰণৰ যদি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিবলগীয়া হয়, তেন্তে কিন্তু উজনি অসম সদৌ অসম চুতীয়া ছাত্ৰ সন্থাই কি পৰ্যায়লৈ নিব, সেই কথা হয়তো মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে এই শ্ৰীমত বহি পিনে আজিৰ তাৰিখত অনুভৱ কৰিব নোৱাৰিব।